Help! Marked a location. Form up on me. Form up on me. Don't give up. Teammates can still recall you. Please recall me. I'm recalling a teammate. Thanks. Watch out! Enemies ahead! اللي بعت له مباشر ليه؟ I'm hit! Help! Form up on me. شكرا. أحتاج إلى منظار. شكرا. Enemies ahead! أمامنا عدو. Form up on me! Fall back to safe zone. Search for vehicles. Search for vehicles. Form up on me. شكرا. وين راح؟ Watch out! Marked an airdrop. Marked a vehicle. Marked a location. Marked a location. Enemies ahead! هم اثنين، تعال حط سكوب. Enemies ahead! Enemies ahead! Enemies ahead!